Taŋ kwa kar kan tram lina. Undi tiaŋ jo gabwaña ga tiŋa naŋ ma tiŋa gabwaña iga mu. Aywa. Kaka. Kaka ka ma bwaña. Kaka. Aga na tiŋa na tu ñe igi undi tiaŋ. Na igi undi tiaŋ ula litano. Ŋana ŋan tiga ŋerṯi ŋana. Iyo ŋerṯi ŋana me. Perna ṯia karo. Ŋen ŋanṯa aga agar wa tinagri ili ka le bwaŋ ñere ñere del madre sorori ñela. Ŋen ŋi ti ñi te ne ŋre te nano. Tiŋa ba to la ñama ri. Ŋen ŋi ŋar te aga fwal ŋalga na ñi fu talandia, naga na talanda. Ŋen ŋi talandra da tal ni ña ŋa fu ṯia. Ŋen ŋanṯa at ma ci gewo kan gewo ta mala. Gewo ñale bai ta ñal ka aŋa do wataŋan. Ñal ñale er ŋen ŋan ñal ŋalka. Umme karo ndi kono ra tau mo jo. Ñi ka teŋa ra ka daŋa alle ka ŋen ŋan mendeŋ. Ke kra madrasa naŋ timme. Ñi ka tal ka daŋa alle ka ŋen ŋan mendeŋ. Al me ñi ndra lano. Umme kam karo ndi kono ta ta keto. Appa, ŋen ŋa ta mama, yere ñenda, iga tige papa ñaŋ mag naŋ naŋ ñedi. Enda madat. Appa, ña tau. Ña di ṯia. Aña. Ña di ṯia ña ŋǝra ma. Na ña tau ña anda. Ewe duma. Ewe ni ña ŋǝra. Dia ña ŋǝra do. Ewe ni ṯia ra pu duma. Ewe ni ṯia ra. Naga wan ya. Ewe na bole ke wa normal. Ai bole ki. Naga teŋer ŋan tau. Ñali lela me ñalo ñaŋena. Ega to đamada. Iyo. Ega tete me daŋ kuku. Ñale ro atelka. Ai. Yaŋ ŋen tiaŋ. Ŋaŋen ŋaŋǝra. Naga uda magna ŋan tau. Ega le bandi ma. Ñana ya gari ŋi jina ñara. Aywa. El madrasa si auto ñaña. Ai si kuku kaka. Ñana ŋaŋǝra. Naga ŋa ya ŋa man dera landa. Ega ro to ko lama. Naga o kerkrai. Aywa. Ŋen ŋaŋǝra ma. Ai. Ne ega termuan de timit ŋen ŋaŋǝra ŋen ŋi ñabo ni to. Ŋen ŋi tete ŋi ŋaŋǝra ma. Ai. Ma je ke tiŋi na te ga te ga o de mala. Lavandel. Lavandel le. Ai ne ŋen ŋaŋǝra, ne ŋen ŋaŋǝra, ega ŋǝra nano. Na kama kata kaŋa kama kata laŋa taŋa. Kare to kula. Ana ke bakara ŋana jami de julo aŋa majal ga de tau. Ap. Aña kamar. Ya nama. Ya nani ya ŋǝrajo. Aña kan ya ŋǝra. Nera lan lar tau. Laŋǝra. Ya. Na age teŋen ŋan tau. Age teŋen ŋan meting ma. Ega ta ŋiraŋ raŋ na. Egabwaña. Agabwaña. Egabwaña tiam. Egabwaña tamma. Ña le rot le kam ja. Do. Ana ña ro taŋ ŋiraŋ. Aywa. Na aga uda magana ŋan tau. Ñiga do lakin. Yo de magna. En simtele da kala do kut. Aywa. Ranta da mate da ŋǝra. Aywa. Yana ara. Na na palaŋa ŋaga ŋaza. Ega do dar. Ŋa ro dere. Ŋen ŋa pima. Ñalo pesen ŋa ŋerŋa. Ŋerŋa ma. Ega se culo ma lon taŋet ne simtele de riñut. Ni ŋare tana ne cat. Ni ata ti de ŋen tiŋena ma. Yemi. Ŋar ja teta ni taña ñalo ge taŋa. Ga ŋen ṯia ŋa ma. Oraña talanda na. Ina ŋǝra fur fur. Ya trum warande fit. Ya iŋin ara. Aje, ŋene ŋa ŋǝra ma. Ŋendere ŋe teŋen ŋe teŋ. Aywa. Ai, ŋa tǝŋa bwañi daŋalo. Ña ka mala de la kola na aga tuŋu ta. Ai, taban ga adle kimma. Na ma teŋa kam jo. Ka tǝŋa ro tere ma. Ka tǝka rotor ya, na tum ka rotor ya. Na arga ŋin tunu tik. Ega te ge da ro ata, te ŋen ŋen raŋ me daŋ kalu. Ana ke bakara na patte jam, kam jaŋ ŋi ŋare jina. Aga na lo te tiŋa. Ni na ma jo ni bi tëke. Na ma ci kaŋa koŋ ña ŋi ro to ña ati ña ŋi ne doŋ. A ce ka rotor ka tǝka pa ya ke ŋam. Tǝka rotor. Laŋa la ŋwande de laŋa la tǝka ka bakara ŋwande de. Nuŋan mama ata ne kuma cagara tau. Mate kata karo to reŋera. Gira tara na ta garra ko dur kulana. Mama gani dile meda. To gala geta nane de odara na gera nane de ajwa ta garra ko dura. Werre anna ina nurba nunurba nurba. Ajwa tu manu gar